Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кынмам висёнъёслэн аляменызы Кез каргуртын одӥг номеро школаез огдырлы ворсазы, дышетскон дистанцион амалэ выжиз. Туннэ Александр Бречалов Удмуртилэн инвестициосъя но экспортъя луонлыкъёсыныз тодматӥз Италиысь бизнесменъёсты. Газлы, вулы но электротыллы тыриськонын та нуналъёсы выльдӥськонъёс улонэ пыӵаны кутскизы. Шаерысьтымы школаос быдэсак дистанция амалэ уз выжы, вераз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов мерлыко вотэсъёсын меӵак эфирез дыръя. Напомню, всего в республике 10 305 классов, и из них только 425 на карантине. Мы можем устроить публичное обсуждение, голосование, учтём ваше мнение, но пока то, что я вижу, большинство против, категорически против дистанционной формы обучения. Мы считаем, я считаю, что ситуация нам позволяет дать возможность учиться детям нормально. Туннэ нуналлы элькунын респираторной висёнъёс сэрен карантинэ куинез гинэ дышетон учреждениос быдэсак ворсамын. Со Сарапул карысь 26 номеро но Грах ёросысь Порым гуртысь нылпи садъёс, озьы ик Вотка ёросысь Беркуты гуртысь школа. Нош ковид сэрен ворсам школаос но нылпи садъёс асьмелэн ӧвӧл, шуиз Бречалов. Со дыре улосвыл тӧроез анай-атайёслы вазиськиз. Нылпилэн кынмам висёнлэн тодметъёсыз кылдӥзы ке, сое доры кельтыны кулэ. Вылӥ тодон-валан сётӥсь дышетсконниос сярысь верано ке, али ваньмаз уж очной амалъя мынэ. Эм академиын гинэ кӧня ке группаос дистанционкае выжтэмын. Коньывуонысен Глазкарысь пединститутын кыкетӥ но куинетӥ курсъёс очной амалэн дышетскыны пото. Мерлыко вотэсъёсын меӵак эфирез дыръя ик элькун тӧролэн ивортэмезъя, школаосысь 15 157 дышетӥсьёс пӧлысь туннэ 1500 мындаез больничное потэмын, со пӧлысь 46-езлэн коронавирус инфекция зэматэмын. Кынмам висёнъёслэн алямзы ик муг луиз Кез каргуртын школаез огдырлы ворсаны но. Отысь нырысетӥ школа дистант амалэ выжиз. Кезэ вуылӥз Вероника Ваулина. Кезысь Вера Телицына куатетӥ классын дышетске. Та дыре нылашлэн ӟуч кылъя урокез мынэ, но онлайн. Секыт тазьы дышетскыны, шуэ. Тут как бы запутываюсь, ещё, да, тут не объясняют темы, просто дают домашнее задание и всё. А в школе как бы объясняют там, и то есть там всё более понимаешь, чем дома. Луысал ке по видеосвязи ещё урок, соку, может, ещё более-менее луысал. А татын соос по интернету гинэ гожъясько, по сообщениям гинэ общаться карисько, соин ик, наверно, пиналъёслы но секытгес дышетскыны. Но мынам Верочкае ас понназ самостоятельной адями, со заниматься кариське, урокъёссэ дышетэ, конечно, проверять кароно луэ ӵемгес, но ничего. На странице 24 нашли номер 2. Нашли? Кез каргуртысь нырысетӥ школаын урокъёсы офлайн, синмысь синме, покчи классъёсын дышетскисьёслэн гинэ мыно. Витетӥ классысен 11-тӥ классозь пиналъёс та арнязэ дистанция амалэ выжизы. Мугез луиз паласькись кынмам висёнъёс. Оглом школаысь 30 процентэз дышетӥсьёссы черлазы. Низкий поклон нужно отдать всем педагогам. Они хоть и на больничном, но они стараются вести уроки в электронной форме. Они выходят на связь с детьми, получают обратную связь. Но эта форма на сегодняшний день, она спасает нас. Сейчас большая проблема именно в здоровье наших педагогов. Валамон, таӵе амалъя тулыс дышетӥсьёс но пиналъёс ужазы ини, трос шуг-секытъёс пыр ортчизы. Урок пуктоно озьы, чтобы мед родитель валалоз сое валэктыны пиналызлы шуыса. Пиналъёслэн, дышетӥсьёслэн компьютерзы ӧвӧл ке, школаысь, школаосысь сётъялямын ини компьютер тулыс но. Сыӵе амалэн потылӥм. Интернет ке ӧвӧл, вал сыӵе югдуръёс но, ку магазинэ кельтылӥзы ужъёссэс. Огдышем сямен дышетскон, со, конечно, кулэ, со озьы ик луыны кулэ. Просто дополнительно может быть дистанционное обучение, плюс подготовка к экзаменам, например, подготовка к олимпиадам. Вот дистанционное обучение, со тоже умой опыт. Та дыре дистанция амалъя Кез ёросын одӥг школаын гинэ дышетско. Оско, матысь дыре нош огдышем сямен дышетскыны потозы. Пиналъёс дышетӥсьёссэс ӧнер нуналэнызы синмысь синме ӟечкыланы быгатозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Коронавирусэн нюръяськись эмчиослы но меружасьёслы выплатаосты тыронэз азьланьтыны косӥз Россия президент Владимир Путин. Тодады вайто, пандемия кутскем дырысен эмчиослы юнматэм тыриськонъёс туннэ йылпумъяськыны кулэ вал, но соос табере коньывуонлы выжтэмын. Собере соосты тырон азьланьтӥськоз, но лыдэ басьтӥськоз ини ужан интыын ортчытэм дыр. Выплатаосты тыронэз Владимир Путин 1-тӥ толшорозь азьланьтыны косӥз. 1-тӥ коньывуонэ арлыдоослэн калыккуспо нуналзы. Асьме элькунамы ӝыны миллион пала пенсионеръёс, соослы пӧртэм ужпумъёсъя юрттӥське адямилэсь эрикрадъёссэ утёнъя ужоскето мурт. Арлы быдэ со доры 200 пала арлыдо вазиськонъёс вуо. Ӵемысь юанъёс пенси тыронэн, улон интыез умоятонэн, санаториосы путёвка басьтонэн герӟаськемын. Ӵуказе быдэс Россиын «Правовой марафон для пенсионеров» акци ортчоз. Кызьы шуиз Удмуртиысь адямилэсь эрикрадъёссэ утёнъя ужоскето мурт Вениамин Соломенников, пандемия кутскем, пандемиен сэрен лыктыса вазиськыны уз луы. Но телефон пыр герӟет ужалоз. Телефон номерез али экранъёс вылысь адӟиськоды. Пӧсь герӟет 1-тӥ коньывуонэ 11-ысен 15 часозь ужалоз. Туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов Удмуртилэн инвестициосъя но экспортъя луонлыкъёсызныз тодматӥз Италиысь бизнесменъёсты. Тодады вайто, сыӵе ик онлайн пумиськон ортчиз вал гудырикошкон пумысь Германиын ужбергатӥсьёсын. Соку немец компаниосты Удмуртиез азинтон уже кыскон сярысь кенешемын вал. Таиз пумиськонлэн но сыӵе ик йылпумъянъёсыз. Кызьы вераз Александр Бречалов, Удмуртия Россиын ужбергатон удыс азинскемъя устоез улосвыл луыны кулэ. Со понна луонлыкъёс вань. Инвестпроектъёсты нуыны дась площадкаос, ужасьёс. Верано ке, 900 сюрс адямиос ужан арлыдэ пыро. Шаерамы ӧнеръёсъя дышетскон школаысен ик мынэ пусйымон. Вылӥ дышетсконниосты 85 процентэз йылпумъясьёс ар ӵоже уж инты шедьто. 65 процентэз элькунамы кылё, вераз Бречалов. Налоговые льготы и преференции. У нас есть две территории опережающего социально-экономического развития. Это город Сарапул и город Глазов. Стремительно развивающиеся территории, с точки зрения логистики находятся очень удобно. Глазов, в частности, на Транссибе, на прямом железнодорожном пути с Китаем. И мы выполняем чётко заявленный план перед федерацией по количеству, объёму резидентов. Озьы ик Александр Бречалов тодматӥз Италиысь ужбергатӥсьёсты азьмынӥсь предприятиосын. Газлы, вулы но электротыллы счётчикъёслэн проверка ортчемзы сярысь ивортонъёс «Аршин» нимо федерал системае люкаськозы. Выльдӥськонъёс та нуналъёсы улонэ пыӵаны кутскизы. Соин ӵош кагаз вылын свидетельствоослэн кулэлыксы пумен быроз. Котькуд коркан уже кутӥськись счётчикъёсты кӧня ке арлы одӥг пол эскерыны кулэ. Проверка ортчымтэ приборъёслы кузёос коммунальной юрттӥськет понна тросгес тыриськоно луо. Соку счётчикъя ивортонъёс лыдэ уг басьтӥсько, дунъёс нормативъя юнматӥсько. Кисы вылын со медам шӧдӥськы шуыса, проверка ортчон дырез вунэтоно ӧвӧл, укатэ ик воштӥськонъёс улонэ пыӵамен. Та нуналъёсы ини счётчикъя ивортонъёс электрон амалъя люкаськылыны кутскизы. Возьманы кулэ ӧвӧл, куке счётчиклэн поверка ортчытон дырыз пумозяз мед вуоз шуыса. Малы ке шуоно, дырыз, кудзэ организация кулэ келяны информационной системае, одӥг нунал куспын может лэсьтӥськытэк. Счётчикъёс сярысь ивортонъёс управляющий компаниосы люкасько, улӥсьёс поверка ортчон дыр вуэм сярысь платёжкаосысьтызы тодыны быгато. Работа вот по поверке счётчиков, она, в принципе, налажена, я считаю, очень неплохо, потому что жители реально в платёжке видят за 2 месяца до окончания срока уведомление, что у них подходит счётчик к концу. Ну и плюс у нас очень маленький процент, например, людей, у кого счётчики не установлены. Воштӥськонъёс улонэ пыӵамен квартираослэн кузёоссы поверкая кагаз свидетельствоос но басьтыны быгатозы. Но ивортонъёсты ӧнерчиос одно ик сайтэ пыртоно луозы. Отысь ини вань лыдпусъёсты шедьтыны луоз. Выль амал озьы ик йыртэмасьёсын нюръяськыны юрттоз. Али ӵем пумиськыло пӧяськыса эскеронъёс но счётчик вошъясьёс. Та ужез аккредитация ортчем огазеяськонъёс гинэ быдэстыны быгато. Соосты Росаккредитациысь сайтысь шедьтыны луоз. Елена Плотникова, Татьяна Трофимова, Иворъёс. Россилэн азьмуртэз Владимир Путин мерлыко контракт ӵектосъя федерал коньдон висъянэз азьланьтон ласянь Удмуртилэн тӧроезлы дурбасьтӥз. 29-тӥ куарусёнэ Александр Бречалов та ужпумъя кун кивалтэтлэн ёзчиосыныз кенешонын вераськиз. Туннэ Удмуртиын 2092 мерлыко контрактъёс юнматэмын. Кун юрттэт басьтӥсьёс пӧлысь уноез трос нылпиё семьяос, ёрмыса улӥсьёс. Мерлыко контракт пандемия дыръя герӟаськем сюбегатонъёс сэрен нимаз подсобной возёсэз азинтыны луонлык сётӥз. Со понна улосвыл коньдэтысь 30 миллион манет висъязы на. Но ёрмыса улӥсь 1000 пала семьяослы люкемын, соос сюро таза пудо, муш, гурт возёс техника басьтӥзы. Озьы семьяос секыт югдурысь потыны но табышсэс будэтыны быгато, шуиз Александр Бречалов. Табере туала технологиосын тодматскыны быгато гуртъёсысь но пичи каръёсысь школаосын дышетскисьёс. Туэлы чаклам вань 42 «Точка роста» центръёс усьтӥськизы элькунамы. Программалэн мугез — каръёсысь но гуртъёсысь пиналъёс туала дышетсконын одӥг кадь луонлыкъёсъя тодон-валан люканы кулэ. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Сарапул ёросысь Сигаево школаын урокъёс йылпумъяськизы ини, но пиналъёс доразы уг дырто. Школаын улон табере уката но тунсыко луиз. Татын туала техникаен тырмытэм «Будон инты» нимаськись центр ужан кутскиз. Программа улсын дышетсконэ вуизы 3D-принтеръёс, квадрокоптеръёс, компьютеръёс, тренажёр, манекенъёс. Та исторический событие шуэм кадь. Малы ке шуоно, милям пиналъёсмы школаысьтымы но, ёросысьтымы но быгатозы тодматскыны современный технологиосын, IT-технологиосын. Туж шумпотӥськомы, пиналъёсмы визьмоесь луозы, узыресь луозы современный технологиосын шуса. Туэ элькунысьтымы гурт школаосын 42 «Точка роста» центръёс усьтӥськизы. Программа «Образование» йӧскалык ӵектос улсын улонэ пыӵа. Школаосысь центрлы висъям интыосты муниципалитетъёс ас кужменызы тупатъязы, нош оборудование тырмытыны федерация юрттӥське. Оборудование информатика, ОБЖ, технология тодметъёсты муромытыса дышетыны луонлык сётэ. Азьпалан «Будон интыя» предметъёс йылозы гинэ. Будут пополняться кабинеты физики, химии и биологии, потому что действительно это для нас вообще огромная проблема. Они устарели, оборудование в этих кабинетах устарело, и, возможно, концепция «Точек роста» в том числе будет немного меняться. Ещё федеральное министерство говорит о том, что внимание сельским школам будет увеличено. Йылозы асьсэос центръёс но, соос элькунысьтымы котькуд ёросъёсын усьтӥськозы, нош кыӵе школаосын — быръёзы. В этом году 42 «Точки роста», ещё 75 в следующем году и ещё 40 в 22-м. Проект сегодня распланирован с учётом бюджета на 3 года. Уже сейчас на контроле у главы Удмуртской Республики Александра Владимировича Бречалова именно ремонтные работы, связанные с подготовкой «Точек роста», тех, которые будут открыты в следующем году, чтобы вовремя освоить федеральные средства и вовремя эти «Точки роста» открыть. «Будон инты» центръёслэн валтӥсь мугзы — каръёсысь но гуртъёсысь пиналъёс туала дышетсконын одӥг кадь луонлыкъёсъя тодон-валан люканы кулэ. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кылысь кылэ берыктон ужлэн кулэлыкез будэ. Ӵапак та сярысь берыктӥсьлэн нуналаз, нош сое туннэ пусъё, верало удысын тыршись ӧнерчиос. Удмурт кылмы но инлыксэ ялан паськытатэ. Туала вакытэ сое ӟеч тодӥсь-валасьёслы кулэясько кун но пӧртэм мукет ёзъёсын. Кылсярысь, дышетон, лулчеберет, мерлыко ёзъёсын ик. Яке пусъём ужкагазъёсты дасянэз, пӧртэм ужъюртъёсты удмурт сямен ниманэз. Отын ӟуч кылысь удмурт кылэ вольыт берыктӥсьлэн кибервылыз син азьын. Удмурт кылэз усто тодӥсьёслы югдурез утисьёс но кулэясько. МВД системаысь ӵем гинэ мыным вазиськыло. Мон со сярысь вераны уг быгатӥськы, мае, кызьы мон берыктӥсько, но вераны быгатӥсько, йыртэмасьёс удмурт кылын верасько ке, соослэн вераськемзы телефонын, телефон пыр вераськемзы гожтэмын, мон сое собере берыктӥсько, но сое судын собере учко, но кин, кытысь, кызьы, мар, мон сое ноку но вераны уг быгатӥськы, малы ке шуоно со законъя уг яра. «Звон Италмаса» яке «Италмас-фест» тазьы нимаське Глазкарысь 17 номеро школалэн ӵектосэз. Со Президент фондысь грант улсын быдэстӥське. Удмурт кылэз азинтонлы но йӧскалык сям-йылолъёсын тодматонлы сӥзем «Италмас-фест» ужрадзы ар ӵоже кыстӥськоз. Ар куспын пӧртэм луозы ужрадъёс. Со пиналъёс понна мастер-классъёс, квестъёс. Ну, пӧртэм-пӧртэм мероприятиос, кудъёсыз герӟаськемын луозы удмурт кылэн, удмурт культураен. Так, ну, вуоно арын, шуом ни, ортчытӥськом межрегиональной конференция. Тӥни ӧтёмы уйпалась пиналъёсты. Со Красногорье, Балезино, Юкаменск, Яр. Глазкарысь 17-тӥ школаын удмуртлыкез азинтон бордын кемалась ужало ни. Та ӵектоссы мургес но пыр-почгес ужзэс радъяны юртто, шуо дышетӥсьёс. Ӵектоссы удмурт лулчеберетлы сӥзем «Звон Италмаса» нимо фестивален йылпумъяськоз. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.